Wan biang ai phi chan YouTube channel yong nga, Rose Phawa Family Vlog. Ka vlog yong nga toh pynyoo ai phi lai chnong o. Da slem bha kwah u lai chnong, sñiaw langam bha nong. Tæ khamtam ni por chuti, wei emlang ki ha yung roh wei ki diah o. Tæ da langam re ki kwah liwan chnong, tæ tæ ram. Sah na du nin, nin mit. Yow sah samtu, yow liwan an om step. Tæ tæ da la ung ki katæ chini chalum. Chini jan yung ka bei, ni thaw chini bertuit ki ngut ki yin, yow suk bha ni thaw. Yow pynyoo ai phi ka view hini, yow suk ta phi. Bai kani ka view hini, yow suk bha. Bai kani thaw hini, yow bang bha kitai, chiliang lum chitai. Chukhan pa yow suk ha ti thaw chukhan. Toh wa da dum katæ nong, me yoh katæ ne yang chit sngi yow bang ha se. Toh i bun kam ini diah katæ ne, em yoh i un ke katæ ne. Nang itæ yoh i lai da jan mit katæ, dum ha. Tai chiliang lum chitai chnong charmang yong noh. Tai chawa chitai wan chitai ong ka situk siar. Kani ka thaw ini ong ki ka pynthor wa. Ayu suk ha pa ke chite. Sñiaw kmen hai masi na yoh o poi chnong kamni teng teng. Kamni di por chuti, wa toh ki khon ale yoh chuti. Tæ ha yung le di emlang ki kamni waroh bai toh por chuti. Tong e lai ba oi di ni por na. Tæ la lai ri ki wi ki win ki sngi tæ. Di por man skur roh tæ em yoh hi u lai. Man skur ki khon nam tanar hi nong. Tæ man ka por le kut lai, kut poi Jowai le bun kam hi la em kam ba om jurap yoh por lai ki cha yung. Tæ langam ha o. Teng teng kwah ba o sa yung bei. Tem jurap yoh por hi, tæ ini de palai por khnang ba o, ni di por chuti de ong e lai ba o. Chana ba o langam ha u pa kim hoi de ni, nin li bo i ka tha u mulong ayu ka u yam ba yung. Tæ yor ai tang um yoh sa da e bei u, teng teng tam du kam chi sngi ar sngi tam da. E lai bei i na. Tæ e o sa ar ngut e u pa ki tæ le ngut o ya cha nga. Sa ar ngut e ki tæ u yoh parlok pa ki u chat ja chur ki u. Tæ e ki ha yung. Tæ sñiaw kmen ha yoh o poi chnong kamni, yoh i emlang wa ki diah o teng teng, yoh i kmen sñiaw bha o ki. Sñiaw kmen ha masi no. Tangwa emlang i hini waroh, em i du su ngut i kamni marbut i. Nga wa he du chi pa yu. Tæ marbut ba iwa emlang hini, tæ sa ar ngut wa emlang hini. O sa le ngut. Toh ka wi ka diah toh dang dep yoh khon ko dang du chitiaw, chitiaw tam ko tæ, yoh pli emlang wa i. Tæ ka wi wan tæ lai sa ke ki cha chnong ki bo. Tæ ka wi wan ka diah khian no, tæ lai ke ki u kaw ka bei cha yung yong katæ ka diah do yoh khon. Tæ tem emlang wa i hini sa le ngut, tæ em i su ngut hini toh nia ngut i chi pa yu i. I du kan thai bei em em pa yu charang i. Tem emlang sa ki le, sa i tæ le ngut tæ sam sñiaw chong chit nong. Kan em ki tæ kamni i su ngut e. Tang katæ le i wi sñiaw suk, sñiaw kmen, sñiaw enjoy ha nga sñiaw teng teng yoh i chem kamni. Tem ni tæ tem. Ong ka mala ung ki tæ thit ini doh sñiang i sendang i chini chalum. Tæ ya dep khleh kini wei bang, hani doh stad, hani diah o khleh. Wei ni um soh, tæ toh bha. Tong sñiaw bynnud o, bun kam ri kini sngi, du um yoh ki u lai ni sngi, mte ni sngi chit ha ka sngi. Sñiaw bang ha se ma yoh u lai na du ni sngi. Tæ ka ten tæ toh da jan mit la list teng yoh i mi na yung. Tæ wa ong e toh pan ha jan yung tæ hoi ma se jngai na i dem hoi du lai toh la list teng tæ nong. Wi da dum ha ka bneng wi ka jam. Tæ wa ong o kwah lai ki chini toh nga mañ ha lai ki chini thaw mo na wan a chini tæ mañ ha o lai ki chini. Toh nga sñiaw suk ha kini thaw chini. Mai por step pathan da phi ki lo o hini u ma phi u rben hini. Yu bang ha lai pait lo o hini. Ki wan na jngai le bun ha ku ju lai phet step chini thaw. To yow suk ha, ma da nga le, manda poi chini da kwah ba o lai ki chini thaw. Tæ ni u khon o, di um so u da si wei duru ba chna u tæ. Tæ ni video yong nga matu kamni e, tæ yow continue na i phi ma step an manda chwa u liwan o ma. Hello parlong, katæ khreh liwan o. Tæ pha kha jhur ka bei nga ni video yong nga continue i wan a du nin. Tæ nin da kam tu a halum, pynkut i tu video, em di pynyoo i phi wat poi cha yung. Tæ katæ wan, tæ da khreh liwan o. Tæ pha kha ka bei nga ni ki jhur ong ko. Rai pha ti ki jhur na tæ u kha o. Wi u kubi, wi u phul, tæ kha jak u ni u rymbai. Toh wa khia nong, wi so em ni ki khon dem ye hi o ra chi bun le. So wi em ki that ki nep sula ki liang tæ. Yow ra kha jak e. Sñiaw langam ha o du ong o liwan. Nang sñiaw silet ha o sa chini wa toh du chi. Armit e nong sa chini man kam chi sngi e, ni ba ha du nin e wa rap yoh por i chong ki. Tæ tu sngi wa dang wan a le to da mit poi yung i to wan kong tæ lai chwa o cha yung yong ka dia o tu yoh khon. Tæ lai ki chwa chong ka ha wa de bam ja mit na yung yong ka, de tæ tæ liwan o cha yung yong ka bei. Poi ha yung tæ suk thia ai e to da mit. Tæ nin e se rap yoh por nin waroh chi sngi tang wei bun ka mi ki nin sngi le. Wa rap yoh por i chong ki tu cha lum e. Tæ katæ wan le. Smat o liwan wa to ro smat lai ka kari nong hap ya be ai oi tæ to hapoh khat ar ji em kari. Dem tæ, tæ katæ tæ yow ung lai ki cho o cha yung yong ka dia a, cha ka wi ka dia a. Tæ phone ko ngan ni to da wan chnong ko katæ to lai sa ki cha chnong ki bu to katæ da wan ko. Tæ yow ung lai ki sa cha yung yong katæ ka dia a, yow chong chi bat chi por a, dem ni tæ yow ung liwan ot o. Tæ, tæ yow ung, fa yow wang ha ni u jhur, ni u kubi, ni u thung ka bei kper i khian ne, tangwa chait ha ka bei thung jhur. Wei ye ha ka bei u sumar jhur ta, khoj ha i kper le. Wei ye ha u sumar, wei plung ha ka di wa thung ka bei. Da lai liwan i katæ, pa yow phi ni ki khon o, pa ni u khon khian o. Ak he bha u, u ba le mbe nu, u chdo u le mcha u. Ak he pa na lai beng. Katæ da poi he ni hajan skur Don Bosco ba yow phi. Bes ha ni skur. Por mchwa tæ dang sa i tæ ni tæ he ni sa lai skur i khon o. Tæ kat ni wan da sa chnong pa ki tæ da lai ki nga chitai hi. Bes ha ni skur. Katæ ong lai ki chi ma dia a. Sa ka chini chi pali, katæ da jam poi sa ha yung ka. Katæ da poi a hi ma dia a. Yow chong ki chi ba chi por, katæ yow liwan a i tæ i kari i. Katæ yow chalak na i di khon dia a. Sa rang nga tat nga dia. Ini de. Ong khon yow sniaw mi he. What is your name? My name is Amia Pawa. How old are you? 6 years old. Where are you from? I'm from Mindo. What is your father's name? Father's name Anya Konka. What is your sister name? Lydia Pawa. Wow. Hey, wan u kynsai, u ki u kynsai. Katæ yow pynkut noh ki ni video yong nga hi ni, tæ khublei chi bun i por yong phi. Kynsai em salon na. I chem man i ha ka next video. I love you, kynsai. I like you.